Bang kethom asarpimar atum hi-i kardom pen rong arlo bang nerkep amonit aphan kepathi pu akoi kedo ajok Jakhong niphai 18 arni Nohing Ingti arong pen Jorlep Teron arong aso chelangpet pen kangsai kepado. Bang kethom asarpimar hi-i aphan kardom pu akoi kedo atum lake Ingtihem asarpimar, Timunghem asarpimar lapen Jorlep Teron arong asarpimar atum henlo pusi hadak arat atum pen pachini. Alanglitum aphan lang-ok kenep alam pen ingnang ponsi kangsaiji adim along an kepon pado. Non kedamtang kadokave pen bang nerkep amonit aphan pathitanglo pusi hi-i aphan kardom pu akoi kedo atum pen rat angno chethan kota nangpachinidun. Lapen non akarjo kenep tangta do-olang kota rat angno chikubir pon pado. Pakhir pusi ilitum ke matha tha. Ando kali lo. Alo ke kali phansi adom lo ya. Non nelitum ko-an ne monit laso arong haso arong Roben tha ko-an ne chingrum pet ta ma jong da jongji. Latum ahin ne asi jong ket mati. O nangtum aphan helo o, itum ikarjong itum bang thomsi chingrum rum po. Ato ve ke pu lama bosti Nepali oso ma, oso hani choda mang pusi itum ke ching, mane ke chingvai ke latum ke he ne itum kali pu lasi lo nove 12 baji aphi koson ne lasi. Mane 12 baji aphi lote, ahi irang po, asukar rang po, monit choda mang pu latum ha ani pon pu. Pon po. Komat hem asarpi phala bahini kente? Lapu ke Ingtihem asarpi pen, ro Timunghem asarpi. Ingtihem pen? Ingtihem pen, Timunghem. Timunghem asarpi. Jorlep arong bangkek, Rohem. Kola ke abarim lo. Latum ke. Ho tum aphan ke pini pen bidai po tum aphan ke. Atu beta, atu beta. Latum ta dak la pini. Aju pame po, jongsi ansan. Non menunggu an he. Aju po an ke jongsi. Nangchethan the puti. Nangchethan the tami ni tumi padulong lo, pa nangchethan tami tumi padulong lo. Atu beta la sangtarang det pen he. Sangtarang det pen first way bahini netum tabis nangkok det pen arlo kelut un-edetlo sitame nangpa alam ata khang-etlo amat netum chuna lahai ulo ne bang pulo. Nanglam pen le pu un-e sita nangri pen jong-oi koso hem lo lapu ma lapu lo poma Ingtihem na jong lo achithok tum ni lo. Pachikeng hek lo achithok ak to ma chithi pabang un-e pin lo aphi an ke, papring-et lo pachithan ingke. Long le dia ti lo. Pachithan long le dia ti lo ingke aphi sangtar hai lang lo in bahini ahok lo bahini pulo. Lapu si achithok ingke hek. Akuru ke hola bang thom pulo mati di ingke akuru hola pen pen bang thom pulo. Ingke mane sang kelang bang pulo nungve thang the pulo. Also an hai chodet pen itu koson lo mek yang nam pupo hing ha beching pu kechingkir pen jarkan lo mangthom hong kuru thola. Tum la kuru changdam det lo he. Amhang chiphung he ha si mana chithok tum lo. Oh, hala bang jonu ke sovek bang. Oh, thekong lo. Thekong lo. Ingke hem kangpu pen jarkan lo tilai lo. Ingke hopu ponphit lo ingke. Jorlep arong ponphit lo. Ho dak ta school field along monit to ve to ka mek, anu jang along le pinpin lo to. Sita hopu ke klangdak lo he. Hopu ke klangdak lo. Chiklongdak lo. Chiklongdak lo. Atu mang chiklong kelang first ata monit, kaphiri. First monit, first monit. Hopu ta monit, khun monit. Tai ni tho, akarju ke. Ko an chiklong ke anu 6 baji pen karju ke chiklong 12 baji, bia pia. Arjo 12 baji ansi akali kevang. Ahir kevang ansi kechithan lo, o ahok lo. Ajon lo kecho. Non ta beng rui do, non ta netum karjong nep tang do lo tho. Atu mi dik tho ke, also bang nopak hi viak dir, rong tho ke mayo ta do bang ave. Kipu laso nopak long jongsi mane avi jongsi kiro ko-an ta ne ke kemelo. Ko mane ha chithok ke thalong ak an ta ne kemelo pusi soi bok lo. Lapu ta ko mane agari pahino lo. Hopu rong so la bike ta mane pahino lo. Line ari an ta mane hem TV ekdom. Line ari ta jojo son si lason he. Jojo son pingchong si bung prup prup le lo la ni, mane lason, koson lo hem hian kichi san line ari ta san prup prup de. Nohing Ingti arong pen Jorlep Teron arong, parong ni arong arat atum chelangpet pen monit apran kepadam asai langno keklem pu akoi kedo asarpimar atum aphan ke rong pen plungphit po puta rong arat atum pen nangpachinidun thu. Jorlep arong bangkek, Rohem. Kola ke abarim lo. Latum ke. Ho tum aphan ke pini pen bidai po tum aphan ke. Atu beta, atu beta. Tum ta dak la pini. Aju pame po, jongsi ansan. Non menunggu an he. Aju po an ke jongsi. Nangchethan the puti. Nangchethan the tami ni tumi padulong lo, pa nangchethan tami tumi padulong lo.